Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Түглҗихнә Җин Светлана. 2024-гч җил Хальмг Таңһчин правительствин шиидврәр регионас дөңцл мөңг авдг эмчин көдләчнрин то икдв. Ода иим дөң консультативн поликлиникин, Жемчуевин нертә таңһчин больницин, эмчин шулун дөң күргдг стационарин әңгин эмчнрлә болн эмчин дунд көдләчнрлә гистологин болн цитологин шинҗллт кедг эмчин дунд әңгин көдләчнр авхмн. Эн социальн дөң государственн эрк биш күцәдг эмчин страхования территориальн зурад эс ордг эмчин организацмудын эмчин көдләчнрт дөң күргхин төлә кегдҗәнә. Эн җил эн өггҗәх дөңгиг 180 күн авхмн. Социальн дөң эмчин көдләчнр ик дуту болҗах бәәдлиг ясрулхин төлә күрггҗәнә гиҗ региона правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Эн җил Михаил Васильевич Ханинов 105 нас зүүх бәәсмн. Советин цага хальмг шүлгч, бичәч, драматург, орчулач, олна үүлдәч, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран болн Беларусин партизана җисәнә орлцач, таңһчин болн цуг Советин Союзин делгрлтд ик тәвцән орулсмн. Элстд Хоньна Михаилин 105 җилд нерәдгдсн төгрг ширә давв. Мана Хальмг Таңһчд өдгә цагт һанцхн нег доктор филологических наук бәәнә. Мана урн зокъялыг судлдг, шинҗлдг Римма Михайловна, танд ик ханлтан өргҗәнәвидн. Тадн ода мана урн зокъялын халхас, мана утх зокъялын, хальмгин халхас кесг шинҗллт кеһәд, цааран чигн тана керг-үүлтн бүтәмҗтә болтха, кесн көдлмштн өөрән йовулҗ үзмҗтә болтха, ут наста, бат кишгтә болтн. Ода Хоньна Михаилин тускар бас келхлә, 1936-гч, 1939-гч җилмүдт Элстд Хальмг государственн театрин артист болҗ көдләд, тер цагт чигн таңһчин радиокомитетин диктор болла. 1939-гч, 1941-гч җилмүдт Улан цергин Забайкальск цергин округин 646-гч стрелков полкд, 152-гч стрелков дивизьд церглҗ, баһ лейтенантин цолта болсмн. Дән эклхлә, Хоньна Михаил Западн фронтын Смоленскин областин Демидов балһсна эргнд стрелковин взводын командир болҗ, фашистнрлә дәәллдҗ. 1942-гч, 1944-гч җилмүдт Беларусин һазрин Могилевск областин Березинск района Журковка, Боровой Мост болн Местино гидг һазрмудт партизанск җисәнд орлцҗ, ротын командир болад, Миша Чёрный партизан алдр нерән дуудулсмн. Хальмг Таңһчин волонтермуд нарт-делкән баһчудын фестивальәс ирв. Эдн региона зәңглһнә журналистнрлә эврә ухан-тоолврарн хувалцв. Сочи балһснд долан хонгудын эргцд давсн керг-үүлдвр Әрәсән олн регионмудас болн 190 орн-нутгудас 20000 һар гиичнр хурав. Эн ик өргн керг-үүлдвр давулхд ик тәвцән 5000 һар волонтермуд күргв. Эднә тоод сән сурһуль болн йилһлтд орсн 10 күн Хальмг Таңһчас орлцв. Мана региона делегац баһчудын нарт-делкән фестивальд Хальмг Таңһчин Толһачин дөңгәр орлцх арһ авцхав. Келхд, мана делегац хоосн һарта ирсн уга. Көвүд-күүкд һазадын орна гиичнрин өгсн белгүд, волонтерин шишлң хувц болн керг-үүлдврин темдг болсн килң чебурашкиг авч ирв. Бийнь болхла орлцачнрт хальмг келәр бичсн йөрәлмүдин открыткс белглв. Волонтер болһн эврә күцлтә бәәсмн. Келхд, Анир Уличаев цуг Әрәсән оютнрин харсачнрин корпусас әәмшг уга бәәдл тогтасмн. Көвүнә келсәр, орн-нутгин президент Владимир Путинлә давсн харһлт кесгтән мартгдшго йовдл болҗ седклд үлдв. Һардврин үүлдвр болн аккредитац кесн Амуланка Сангаджиева форумин кесг сәәхн үүдәлтин зура темдглв. Харһлтын чилгчәр эдн эн җилин һаха сарла Москвад болн Екатеринбургт болх нарт-делкән иньгллтин нааднд орлцх үрвр авсан волонтермуд бас зәңглв. Региона МВД-д зәңглһнә-телекоммуникацин технологин туст зөв эвдлһнә йовдл сөрлһнә тускар күүндвр давулгдв. Барин конференцд Хальмг ик сурһулин оютнр, Элстин олн янзта гимназин 11-гч классин сурһульчнр орлцв. Дәкәд болхла Әрәсән МВД-н ик сурһульд орх шүүврин тускар бас келгдв. Дотр-дундын кергүдин министр Сергей Никифоров баһчудт нерәдҗ, үгдән төрскнч сурһмҗин болн өрк-бүлин үндсни зөөрин тускар келҗ өгв. Зәңглһнә-телекоммуникацин технологин туст зөв эвдсиг сөрлһнә тускар полицин полковник Александр Лазарев келв. Эн тодрхаһар ямаран мектә арһ бәәхинь, иим бәәдлтә харһхла ю кехин тускар тодрхаһар келҗ өгв. Саглгч күүндвриг полицин полковник Александр Буваев давулв. Кадрин подразделенә һардач оютнриг болн сурһулян чиләҗәх баһчудыг эврә медрлән шунмһаһар өөдлүлх, эрүл-менд бәәдл бәрҗ дасх, эрдмән ухалҗ шүүҗ авч орн-нутгтан болн таңһчтан туста иргнмүд болтн гиҗ келв. Керг-үүлдврин йовудт дотр-дундын кергүдин үүлдвриг сән кевәр кергиг медҗ үзүлсн региона зәңглһнә көдләчнрт Әрәсән МВД-н темдгүд бәрүлҗ өггдв. Әрәсән Федерацин дотр-дундын кергүдин министр Владимир Колокольцевин зәрлгәр Хальмг үндсни телеүзүлврин ах оператор Ачир Убушаев ачлгдв. Школын биш ярм эк-эцкнриг болн бичкдүдиг Элстин секц, кружокс болн талдан чигн шунмһа кевәр цаган давулдг эв-арһсла таньлдулв. Немр сурһулин учрежденьс эврә үүлдврин туск презентац белдҗ, ямаран кичәлмүдт күүкд ю дасдгиг үзүлв. Сурһульчнр олн зүсн тоот келҗ, урһмл тәрх, көгҗмин зевсгүдәр наадх, ширәр зурх мастер-классмудт орлцв болн зер-зевлә таньлдв. Дәкәд болхла робототехник үзцхәв, 3D моделированьла болн сайт бүрдәлһнлә таньлдв. Кичәлмүдиг кергән меддг багшнр олн зүсн халхар давулв. Эднд кружокт ирдг сурһульчнр нөкд болв. Ирсн бичкдүд олн зүсн халхар эврә чидлән, медрлән сөрҗ, таасгдсн керг шүүҗ авв. Эк-эцкнр болхла багшнрла харһҗ, цуг соньмсулҗах сурврмудан хәрү авв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһий.